Bèla tot. Èt nosse novèle lèçon, èle si lome comint ? Li fraselète aloyêye au nom. C'èst qwè one fraselète ? One fraselète, c'èst on bokèt d' frâse avou on vêrbe. Lès fraselètes sont è qué coleûr so vosse tauvelé ? Lès fraselètes, c'èst dè bleû coleûr. Sârîz lîre li prumêre frâse ? Ây, c'èst l' coq qui tchante tote nût. Li fraselète, c'èst qwè ? Li fraselète, c'èst qui tchante tote nût. Èt li mwêsse frâse ? Li mwêsse frâse, c'èst c'èst l' coq. Prindez on-ôte ègzimpe. Ây. Li k'mère qui dène sicole, c'èst m' mame. Li mwêsse frâse, c'èst qwè a ç' momint-la ? Èle èst è neûr, li mwêsse frâse. C'èst m' mame. Èt li fraselète aloyêye au nom, c'èst qwè ? Qui dène sicole. Èt l' nom qu'il èst aloyé après, c'èst qwè ? Li k'mère. Èt dins l' prumêre èt l' deûzinme frâse, on vwèt bin qui, qu'èst-ce qui raloye li fraselète al mwêsse frâse ? C'èst qui. Li fraselète, èle èst raloyêye a qwè ? A on nom. Qué nom ? Li coq, li k'mère. Èt dins lès-ôtes frâses, on n' lès-a nin co lî, mins sayîz on pô d' lîre li treûzinme. I va. Dji magne ôke qui pique. Li fraselète, c'èst qwè ? Fraselète, c'èst pique. Èt c'èst raloyé a qwè ? A ôke. Li frâse d'après ? Chal, c'èst mi qu'èst mwêsse. Li fraselète, c'èst qwè ? Qu'èst mwêsse. C'èst raloyé a qwè ? C'èst raloyé a mi. Mins dins cès deûs-la, ôke èt mi, ci n'èst nin dès noms. Ây. C'èst qwè ? C'èst dès pronoms. Adon li fraselète aloyêye au nom, on pôreût dîre aloyêye au nom ou au pronom. Ây. Ôke, c'èst nin fwârt courant come pronom. Ôke. Qu'èst-ce qu'on pout dîre al place di ôke ? One saqwè. Li frâse, ça sèreût ? Dji magne one saqwè qui pique. Arètez di pasquér, ça c'èst nosse vèye. So nosse vôye, tèsse, gn-a dès ègènces. Po div'nu